Cãti cãntits, tini tsi cãnts, cãti cãntits ai sculatã, ma li ai misuratã? Di a meali, mini am sculatã 10 cãnts. 10 cãnts. 10 cãnts. Pots s-nj-dzãts un? Cu zbor, cã nu s-u cãnts. E, cu zbor. Ti fetili tsi s-mãritã diparti. Ti fetili tsi s-mãritã diparti. S-nu chicã di mumã featã. S-nu chicã. Totãna budza cãrpatã, fudzi, nedzi tu altã casã. Rushtuitã shi nimãcatã. O lai, o lai. Dadi, mi mãrtash diparti, 10 dzenj s-fug pripadi. Stepsul u-ai tini cu tati. Ma s-mi fãtseam pulj cu peni, pi vint mini s-azburam. U s-trãtseam muntsi shi dzenj shi la voi mini s-vineam. Ma s-vineam, lai, ma s-vineam. Ningã unã orã s-vi videam, tuts cu radã s-vi bãsham shi dapoia mini s-muram. Bravo, re lale. Nu existã, re lale. Tini ai cãntatã, ai scriatã cãntits. Cum nvitsash tini s-cãnts? Am cãntatã di njic. Di njic. Dip di njic cãntam. Iu? Cum? Cãndu eram pit muntsã, stãtush ningã alantsã, cãndu eram pit muntsã, avdzam mash cã cãnta fratslji, tati, cãnta multu tati. Avdzam mei cã cãnta shi mini, dapoaia cãntam shi mini. Ahurhish di isu prota? Di cãndu eram njic, di 7, 8 anj cãntam. Isu prota. Isu. Dapoaia u tsãneai? Shi dapoaia loai cãntic shi loai cãntic. Atseli cãntits, re lale, atseli vecljili cãntits, li nvitsash di tati, di atã? Li am sculatã isinj. Li ai sculatã, ma atseli vecljili alanti tsi nu li ai sculatã tini? Atseli alanti tsi nu li am sculatã mini, li cãntam. Mini cu tati, cu fratslji, li cãntam, atseli cãntitsli veclji. Atseli suntu cãntitsli veclji di a noastri. Tuti li shtiu. Tuti li shtiu. Tuti, doar ari tsi nu shtiu. Ari tsi nu shtiu. E, atseli ma multi li shtiu. Altu cãntic, re lale, tsi ai sculatã? Gione, s-u da cãrpatu. La gione, s-u da cãrpatu. Tsi-nj loash mintea cu dzãmarlu. Aha. Dzãmarlu, shtii? Shtiu, cum nu shtiu. Fluerlu, e. Shtiu, e. Tsi-nj loash mintea cu dzãmarlu. Le corbi, tsi featsi caplu, tsi asculta zborli al papu. Aha. Nu tsã ceri sulfutura, cã mini nu negu iura. Ma mi dush mini aiura, dã-nj unã, corbi, cu cubura, tai-nj cara cu custura. Cara cu custura. Ashi, ashi cum bureshti cãnticlu. E, cum bureshti, ma am sculatã: Dadi, yini pataii. Pataii tsi easti? Di nj-i ciudii, ciudii. A, mi ciudiseashti. Dadi, yini pataii, ti laia di Rãmãnii. Cãndu eara cu oili n muntsã, lji zilipsea dunjaua tutã. Tuts deadun, tuts cu harauã, bea apã aratsi di neauã. Di neauã. Sum aumbrã di lianurã, tuts burashi s-mutrea n gurã. Vini ora s-rãspãndirã shi cãtã iu puturã fudzirã, altsã Curceau, altsã Saranda, altsã n Avlon, altsã Tiranã. Ma s-vinea unã orã ora, s-alãsa rãmãnj hora, s-lua oili, s-fãtsea cupii, ta s-lã avea dunjaua zilii. Nãpoi. E, cãntic di a meu shi aestu. Cãntic di a tãu sh-atsel, bravo, re lale. Atsel cãnticlu, re lale, di nãparti di tu unã hoarã, cum lu shtii tini? Atsel nu shtiu, aestu ali, bunã oarã, voi nuntar. Bunã oarã. Bunã oarã, voi nuntar. Harauã s-nchirdãseascã, banã lungã s-aushascã. E, tsi dzãtsi dapoaia? Alãsats-u nveasta s-yinã, cã nj-u am protã cusurinã, dzãsi. El u avea susitã. El u avea, e susita lui, e. Tamam. 7 anj shi giumitati, nu scriai dot unã carti. Noulu gioni s-tsã bãneadzã, cã atsel fiu u avea aclo. Noulu gioni s-tsã bãneadzã, nashi lora tsi s-au fapti, cã mini u s-aflu nã altã. Aha. Grambolu tsi s-nji pãrtãchea, agudi sh-lu vãtãmea. Agudi sh-lu vãtãmea. Tsi s-fãtsea laia nvisticã? Li tãia dauli cusitsã shi nesi s-fetsi cãlugritsã, s-fetsi cãlugrau. Cãlugrau, e. S-murtea dapoaia. Ba, nu dzãtsi cãnticlu, re lale, am avdzatã di altsã rãmãnj cã dzãtsi cãnticlu, mãna tsi s-ayiseascã, frate, cã bana fãrã di nesã nu u vram. Shi shtiu ashi cum dzãtsi. E, ari zboarã, dupã cã ari zboarã multi. Shi s-vumea unã fãntãnã, dzãsi, aclo tsi lu ngruparã, cu apã limbitã putsãnã. Cã suntu lãcri di rãmãnã. Cã suntu lãcri di rãmãnã. Apã limbitã s-aratã, cã suntu lãcri di featã. Ashi, lale, ashi, tini u shtii ma ghini, mini nu shtiu. Ari, lale.